Gal Kïr Märɔl, ka cï gal Kïr Märɔl, ka jɔk wɛɛr ma yɛl dït. Bï a jöŋ na tim wutɛn, ke thiëc, ya dhol waraŋdun ë cath yïn ë kok, ke yïn a thiëc, waraŋdun ë cath yïn ë kok. Wok, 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 yï ku thiëc an, kë ya jöŋ dït jaŋ. Wok, wok, jöŋ dït jaŋ, bï na bä thiëc thïn warak, ke ke dhai jöŋ tɛn warak bɛ̈n. Muk, muk ya dhol, ya liap ë ca wau, wau, ke yï wau, yen ca ŋic wau, yen lë guɔ̈p ë liap ca ɣɔn. Wau, wau, can maath, acan maath, acan maath. Wär an, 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 wär ca gup jal apial ke moc can nhiak. Bï raan man abɛ̈n, ku moth an, acan maath. Wär ku cïk an tik röt, wek, wek aca wic. Jalkë, jalkë, jalkë. Can maath, acan maath, can maath, acan maath. Wär an, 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 wär ca gup jal apial ke moc can nhiak. Bï raan man abɛ̈n, ku moth an, acan maath. Wär ku cïk an tik röt, wek aca wic. Jalkë, jalkë, jalkë. Acan nyan kɛn ke jal pa dhal tɛ̈n, ku ɛn bɛ̈ɛ̈r ë ka jök tɛ̈n. Ku na cɔk alɔn cïn puɔ̈r yak röl, ke lë bï ca kaŋ muɔ̈th. Can maath, acan maath, acan maath. Wär an, an, an. Bï a kat ë la cil ku luel, ya zol ana basalak sual bil Arabi. Paskem wen ita? Paskem wen? Ya ka yai. Paskem ma indi. Ma indi. Ma indi ku jabak hini shunu? Wallahi ana ba jum lek jesh. Ai, ai, ma jesh. Ai ma. Ku tuɛt gup. Derka, derka, derka. Wa, wa, wa. Derka, derka, derka. Bï a man nyok an gua kat. Ma, ma, ma. Ee wek wa bɛ̈n, ee na cïn Nhialic lɔc bɛ̈n, wärkë duɔ̈kkë bɛ̈n puɔ̈l, ciɛkë wärkën, wärkë duël acä bɛ̈n ŋɔ̈r. Dai, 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 ka duël acä bɛ̈n ŋɔ̈r. Dai, dai, dai. Awɛ̈t tök yen, acä kaŋ pei yɛn. Bä la rɛ̈ɛ̈r ë keek run kabɛ̈t, bä maar ëbɛ̈n, bä thoŋ Muɔnyjäŋ ë duɛl kuc. Ke yen, wa ja rɛ̈ɛ̈r, wa ca rip paai. Wa la wïïr döŋ ë thok, ku jɔlku rip paai, jɔlku kuɛ̈n yic, jɔlku cath wɛ̈ɛ̈r Arap kadiäk ku wɛ̈ɛ̈r nɔm ŋuan, ku jɔlku makiɛɛu jäl wɛ̈ɛ̈r, ku ajäl wei. Ya Allah, wa zul zalab zamal, labani kal haram ya ar. Mara la wan, wallahi ana borik al mot. Ya hababak ya habibi kabar. Ar, derdak la derdak jildek. Wal kabar ma barika, kabar ma narika. Am jur bal khair. Ya Mamat, Mamat, Mamat. Mada ku yo tum tum mari tau basal ka bi tuguli choya. Yomin nago dua kwana. Oh, ya masai. Oh, wena Elisa? Elisa mashi baksal mas. Mas ma da mesh. Mas ma da ke, afta janam chidongi. Ya Mamat, Mamat, Mamat. Mada ku yo tum tum mari tau basal ka bi tuguli choya. Yomin nago dua kwana. Oh, ush, ush. Madal gar wa habur abu zamir dilia. Salam alaikum ala albeit. Ajuz gal marhab, marhab, salama, wuledi, lesa taiba. Allah ibarik fok fi alhalaka, wuledi. Yabga lek gidam. Ya Amna, hey, jib albanabir, wala lela zabuni je, ya zabuni, hey. Wala lela safed marisa bita dukun, marisa mur. Akan doktor, ai, sakaruk lama tunum fi beti. Waka ku jɔl ka yïk bï nyumau. Ke moran jal miɔ̈ɔ̈c. Luel kuruk, ɛn mɛn pajur doktor puɔ̈u jal bun kan ilu kan aselu kan amut. En weden ka zerek bar kadala beledna. Wa chola Garang ma pede lo ngiri sibal khair abu lak badana yan. Al bikun min buja min madal bina kol bidi kan. Awal ana kan mariya mari chila chep chep richila lai lai. Wal haga lel taban duru li sabyan min duru tip tip wenu. Arut ana jasen fi beledna juwa fi Lawil. Min awal ma sumit kabar barka zol Junubi. Ana wad Deŋ Kazrak. Ukuk ana kuk. Rut ana jatin bia tiŋ di de palal. Wallahi ta wuledi. Zol fanjari wa najid. Ahsan tagul ma an. Wallahi ma tarja balad. Warka jal nyin gwa luaŋ te nyan to gna go jal yek rakat. Ta gwa tuc. Aha, gasam wallahi ana burudu kalam, ana ma fi abalik. Sai ta ga tartan wallahi tuguli ta madin kawi. Bigit arabi adil. Shi kida tani. Wa ka ku tik mony den dït ë lɔ en cöt, lueel, "La ilaha illa Muhammad Rasulullah." Ya jama, jaza wa de makfal wala shinu? Ya min rakat le mara bitai. Shuf al gisayir al maksur de. Tari harami ke. Wallahi lo dakal fi bet bitai, wallahi ni katala, katala. Wallahi lo ma katalta, wallahi bit tani ma himut. Shuf harami de. Wa ka ku war jal wa kuc le ku thon wot. Le ku nyuc wot kala kuc. Ku jal tiŋ dït lɔ yök. Shunu ya wule shamish kaba, ana dar namshi dongi wa rajil gus. Raik shunu? Gus sami taal warai, ya am nasalim al hajat min albet da, wa ana mashi wa jai. Warka je lony tueŋ ke ku lony cök. Lony cök man ka ku bi ku ka luit wori kala. Ka yök mony dït thin. Ku yök mony dït thin, ku yök an la ka dar ja wara. Bes fok zol. Ka lol mony dït ya wule hei. Ita ji di tayin inak barra le shunu? Kada gori de. Wallahi in tugo ka sallaman ni kasarak barra. Indak shunu barra? Agori ne. Wat nyuc tiŋ dït kala ku lok ban. Ke wa yin ya lɛŋ ya math kala. Lo assalamu alaikum ala albet. Wat e tiŋ dït en gaman ka thiek nom. Marhab, marhab, salama wuledi, Allah yusallimak. Allah yubarik fok bil halak wuledi. Yabga lek gidam. Aha, wa shunu wa jenge? Ita de yom wahid ta ma jit fi beti, wala le jit dar shunu? Wallahi ana dar min dak muk muk. Shunu? Muk muk, ay, ya kharab, ya falila. Hawle, ita tara ma ana sihi, ita ma shoftan wala shunu? Alak ala rai gisimi. Ana ma ajuz, ma batal wudan mus ba ragabti. Tijini alak ala tugul buru fogi muk muk, ani nak daru. Ita hoi. Taal nurik albet, taal. Ita kan indak gurush fi jebak. Ma taroh be salli ba daku, lakin ani bari bari awladi kalam de ma indini. Wallahi lo kan ita lisa gat titkalam, hassa ani bakalam Muhammad. Muhammad kan ja wallahi bukatulak. Ku fi Muhammad lo wan chori wa wule, hoi, hoi, hai Jangawi. Kalam ma bara fil washi ta bugul shunu ma ajuz. Baru wel baran chegol ya. Wa ma dugo naka chegi ya. Wa chegi ya shunu? Tarson hana sa tugul chegi ya. Wa gan ke chogen naka ente. Kana wich muk muk de lo chudu bakulu. Shunu? Wa ke muk muk sudu bakulu. Ajuz gal, ah! Ya kharab, ya falil, hawledi. Tari ita zol al miskin ma tarif kalam al arab. Ita tara kalamak al degig al basutu biakulu. Ma tugul degig, ma tugul muk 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 de. Ay bukasir ragabtak ya wuledi. Karatil. Aci diaar a cop a cök. Aye luel ma pedit ken ka cuk teer monyde. Tiŋ dan path ka ca wic a cök. Monyden wa lak ke diek kuɛth piet. La ka ci nan yök. Wɛt ke yen cop yen akuɔl, ba kuɔl wany cal gat. Yen jal akuɔl. Ka kuɔl a rot run gat ya. Ku jal a lɔk cɔɔlde. Jal a ɣath par yak a pal yic. Wɛn an cä nhom jal lɔk looi an cï tak wɛk cen thiiŋ yet. Ayök jal a thin. Jal wa ket. Tiɛŋdiɛ̈ kuɔl, tiɛŋdiɛ̈ kuɔl, tiɛŋdiɛ̈ kuɔl, tiɛŋdiɛ̈ kuɔl, tiɛŋdiɛ̈. Yɛn lual kuɔl dhukurudu, nhiɛɛr wan nhiɛɛr ɛn yïn. Ee, kuɔl dhukurudu, nhiɛɛr wan nhiɛɛr ɛn. Kuɔldu wɛ̈t athil wën tääu yï nhom, yïn cï meth këët bï dhiau, yïn cï meth këët bï dhiau. Tuluŋ athil wën tääu yï nhom, yïn cï meth këët bï dhiau. Tiɛk ka cï bï cak nyuɔɔc yï ɣam. Ba lɛ̈k kuɔl dhukurudu, nhiɛɛr wan nhiɛɛr ɛn yïn. Tiɛŋdiɛ̈ kuɔl dhukurudu, nhiɛɛr wan nhiɛɛr ɛn. Kuɔldu wɛ̈t athil wën tääu yï nhom, yïn cï meth këët bï dhiau, yïn cï meth këët bï dhiau. Kuɔl dhukurudu, nhiɛɛr wan nhiɛɛr ɛn. Kuɔldu wɛ̈t athil wën tääu yïn, ka yïn cï meth këët bï dhiau, yïn cï meth. Go kuɔl bɛ̈n athïn. Ku luel an, ben ka cï nyuɔɔth. Luel an, cïn nɔm dec kek mam wɛth, wɛth. Cïn nɔm dec kek ma per adun, per adun lin nhiaar. Naŋ kë yïn cath yï dï kööri. Ya wën wɛth yïn nhiaar. Naŋ kë yïn cath yï dï. Ee, ya wën wɛth, kë yïn cath yï dï kööri. Tïkï dï, aŋui, aca nɔ̈k këliath. Aŋui, aca nɔ̈k këliath. Tïkï dï, aŋui, aca nɔ̈k. Baŋ looi, aŋui, aca nɔ̈k këliath. Aŋui, aca nɔ̈k. Mɛn kuaŋ. Jaŋ wïc yɛn lɔ. Aŋui, aca nɔ̈k këliath. Aŋui, aca nɔ̈k. Wɛ̈t kɔ̈k. Jaŋ wïc yɛn lɔ. Aŋui, aca nɔ̈k. Wak kë wak kuɔl gak. Jël bän muk duɔ̈t ë yeth këlä. Ku yaldë. Jël bän nu kɛ̈c wanhë. Jël luel ka wïckë. Ku luel ɣa. Ku ŋa kɔc cäk wïc tɛ̈n. Ku raan lueel.